Kum 2025 a dinga Christmas bu neh khom achaini hlah Baptist Church N. Khungbung, KBC number 19 achaini hlah hitai tuni hi. E Lalpa. Happy New Year to you. Dem, kei me ne ha. Hey, hey. Me ne jong, hello. Malal bu kine a ta, bu kine a ta. Nang achu kitu se ya. Sam ki cheo. Modi kai movement na pat gun ham na. Kate, ei nungah soh keiman video kila jong chu. Ei nungah soh kei le video la lou jong me. Achaini, ni achai kipa tan nevo. Yes. Kei bou kei ma cha. Nang dia. Aman bu ne gang pa he. Mi kipan lou lai wa ji ta ma he. Kim min ne. Amaho lam them a them. Hai, hai. Lam athem a them hi ma he. Hai, ti lai ta. Suna chang sia lam ai na. A u nu lam thei lou, a u khat nu lam thei lou. Hing bou ya ne ne o, tun achaini te Christmas a dinga. Ti nang mihon pen pen chini kiso be ya. Ha? Na du na me ton. Phai, phai na du le. Photo booth. Photo booth nung koima kila ji lou khan hai. Christmas tree. Bu neh phat ahitai, Dim la la ngai te, bu kineh dou deh e. Dem, hai bol o, hai bol o. Hai bol o, hai ate. Bol ta. Nom na sah nam, Christmas nom nam? Nom e. Naote, ipi me ne ki honu ha. Ipi me ne ki honu ha mo. Ipi me jong chi. Bepi. Alu, na go. Pra me ne lou jong. San du lou khan hai. Kan ko mai sa ka ne lou. Hero of the men. Gol tai, gol tai. Sadal. Sadal. Nang kalanga kona sadal. Uliang. Bol le me du na ba mo, mi pite ho. Cha, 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 cha. Wa, kichai jing thou hi la. Kichai jing hi la. Ai ka bol tu ngon nang tang. Bai Kim, du nam, du nam? Me ya, mo me ya chu me na. San te zau ba? Kang te zau lou, san te zau le. Han e bala ha sut leu jing ta. Ai mo chi, du na ban, du na ban. Ai ni ta bungo. Tun ha an neh chaini ahitai.